Kema, Jedi itlapaltilis kisa chikaualis ihtik, yese ximopiali in yowal yeyantli. Tlawelmikilis, momawtilis, tewitekilis, yowal chikaualis ihtik kate. Amo owi motoyawa, isiuhka nesi itlan tetewilistli. Tla sepa yowal ohtli tinehnemi, nochipa kiyekanas motonal, kitlamis moyolochikaualis, ken opano ika Obi-Wan imomachtikau. Vader. Yowal yeyantli kachi chikauak? Ahmo, ahmo, ahmo. Isiuhka, amo owi, kachi yoleuhti. Ken nikitas kuali wan ahkuali in nenuhtilis? Te tikixmatis tla tlamatka tinemis, tla timoyolsewis. Ichikaualis Jedi kikui inik tlamatis iwan momanawis, aik inik yaotlas. Yese xinechili tleka ni. Ahmo, ahmo onka ipampa. Amitla nimitsmachtilis axkan. Itech tlahtlanilis xikchipaua motsontekon. Aik tikixtis weli. Melauak inon tikneltoka? Aik niwelis, nochipa tikihtoa. Tlen nimitsilwia ahtikaki? Notemachtikau, niteneloa se tlamantli, inon tlawel ahneneuki. Ahmo, ahneneuki ahmo, san motsontekon ihtik. Xikilkaua tlen otiksalo. Kuali ka, nikyekos. Ahmo, ahmo xiyehko. Xikchiua, noso ahmo, yese ahmo xiyehko. Ahniweli. Ken motamachiua ahpatio. Xinechita, pampa niachitontli tinechmati? Pues ahmo xikchiua, ipampa chikaualis nokni, iwan se chikauak nokni onka. Nochi yolistli kichiua, kiskaltia, tonahuak ichikauhkayo onka, iwan techsentilia. Titlauiyoyoltin, ahmo inin nakatl. Xikmachili chikaualis monahuak, nikan, totsalan, kuauixpan, tepan, ipan nochi yeyantli, kema, noihki nepantla tlali iwan sitlalkali. Te tikneki tlen ahke.